لکھانٹ، سنگت آتا درخواست ءِ موبائل آتے مچٹ سائلنٹ خلیر۔ ننا صاحب لکھانٹ، ننا مشک نن کن گواہی ترور۔ ننا مشک نن کن گواہی ترور، اگر کیر ہیت اس براہوئی کرور۔ ننا مشک، منت وار۔ نحمده ونصلي على رسول الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جہلاوان ادبی کچاری نا دا پرفکر زیبا غا محفل ٹی اینو مر خڑکا سنگت آتے بروکا لکھ است ئنا حب اٹ بخیر اٹ پاوہ۔ ننا خاص کر اینو نا دا پروگرام ٹی ننا محترم، ننا بزرگ میر علی شیر ناز براہوئی صاحب، استاد محترم غلام نبی براہوئی صاحب، استاد محترم خلیل براہوئی صاحب، سائیں میر زاہد نالوی صاحب، شاہین براہوئی صاحب و ایلو سنگت آک، نما بھاز منت وار، لکھ تورہ بسرے ننا کرے پروگرام ءِ زیب بشخارے۔ و امید کیوہ ہندن مون مستی بھی ننا پروگرام آتیٹی نم ساڑی مرورے۔ تو ای مستی ہیت کننگ خواہپرہ، ہندا ہیت آتتو اوار کنا کوشش ہندا مریک کہ ای اوخس ہیت کپر، اوخس شئیر بنفر۔ نا صاحب، کل آن مستی کرے تینا شاعری ءِ چھار بندی سے آ شروع کروٹ۔ لکھانٹ، سنگت آتا درخواست ءِ موبائل آتے مچٹ سائلنٹ خلیر۔ ننا صاحب لکھانٹ، ننا مشک نن کن گواہی ترور۔ ننا مشک نن کن گواہی ترور، اگر کیر ہیت اس براہوئی کرور۔ ننا مشک، منت وار، ننا مشک نن کن گواہی ترور، اگر کیر ہیت اس براہوئی کرور۔ ہوے جھر بوچاک ہمو بوٹ واک۔ ہوے جھر بوچاک ہمو بوٹ واک، کہ ہر مرض ئنا او دوائی مرور۔ ننا مشک نن کن گواہی ترور، اگر کیر ہیت اس براہوئی کرور۔ کتہ غزل اسے نا گڑاس بندو۔ عشق ئنا دریا ہراتم است ٹی چھول اس خلے۔ عشق ئنا دریا ہراتم است ٹی چھول اس خلے، دیر خاخر مش تلار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔ سسی پنو نا تو قصہ غان و دنیا واقف ءِ۔ سسی پنو نا تو قصہ غان و دنیا واقف ءِ، خلق و ٹبی ہم ڈغار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔ عشق ئنا دریا ہراتم است ٹی چھول اس خلے، دیر خاخر مش تلار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔ حسن یوسف نا جمال ءِ مصر ئنا نیاڑیک خنار۔ حسن یوسف نا جمال ءِ مصر ئنا نیاڑیک خنار، او متوس ہوش سار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔ عشق ئنا دریا ہراتم است ٹی چھول اس خلے۔ عشق ئنا تاثیر تیزے دوش ئنا زہران ہم۔ عشق ئنا تاثیر تیزے دوش ئنا زہران ہم، خلق یارے ڈنگ غار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔ عشق ئنا، منت وار، عشق ئنا تاثیر تیزے دوش ئنا زہران ہم، خلق یارے ڈنگ غار اٹ بندغ ءِ تمپک سما، دیر خاخر مش تلار اٹ بندغ ءِ تمپک سما۔